Ислам динда итимрин хиве тунвай папарин гьахъар. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Аллагь Таалади гьар са мусулман касдин хиве тунва вичин уьмуьрдин юлдашдиз хъсанвал авун, хъсан рахаз, гьадахъ галаз хъсан яшамиш жез. Лагьанва Аллагь Таалади, яб це: وعاشروهن بالمعروف. Аллагьди эмир гайивал хъсан яшамиш хьухь папарихъ галаз. Яни абурун гьахъариз гьахь тийиз, зулум тийиз, иер гафар лугьуз, хъсан яшамиш жез, гьатта акунар, парталарни хуш алукӀиз. Лугьузва гьадисда Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Квекай виридалайни хийирлуди вичин хизандихъ галаз хийирлуди я. Ва зун квекай виридалайни хийирлуди я жуван хизандихъ галаз. КӀела Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин уьмуьрдикай. Аквада квез ам хизанда виридалайни хъсан мисал, чешне яз. Аллагь Таалади лагьайвал: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Аллагьдин Расулда квез гуьзел чешне ава. Лугьузва Аллагь Таалади: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Чна вун анжах рагьмет яз ракъурнавайди я алемриз. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. Аллагь Таалади зун ракъурнавайди я хъсан ахлакьар тамамар авун патал. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Регьим ийизвайбуруз Рагьманди регьим ийида, регьим ая чилелайбуруз, цававайдан квез регьим ийида Аллагьди سبحانه وتعالى. Лугьузва Аллагь Таалади пак тир Къуръанда: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. ГьикӀ итимриз гьахъар аватӀа, гьа гьакӀ папаризни. وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Амма итимрин дережаяр вине ава папарилай, ва Аллагь Таала къудратлуди, гьакимди я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьудай тир: فاتقوا الله في النساء. Аллагьдикай кичӀе хьухь. Гьахъариз гьахьмир папарин, хъсанвал ая, зулум ийимир. Аллагь Таалади къалурайвал хъсанвал ая папариз. Абур Аллагьдин аманатар я, абур квез Аллагьдин келимадал гьалал хьанвайди я. Куь хиве ава абуруз тӀуьн-хъун, кӀвал-югъ гун, жедайвал, адетда авайвал. Лугьузва чӀехи алим тир асгьаби Абдуллагь бин Аббаса: заз кӀанда жуваз, яни жуван юлдашдиз, жува жув безетмишна, гьикӀ заз, гьада заз, яни хъсан алукӀна, безетмишна кӀанзаватӀа. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади лагьаналда: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. ГьикӀ итимриз гьахъар аватӀа, гьа гьакӀ папаризни. Ва маса гьадисда лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا. За квез весият ийизва, папариз хъсанвал ая. Ва куьне куь арадани весият ая, абуруз зулум, абурун гьакъиниз гьахь тавурай гьа, за квез весият ийизва, лугьудай. Лугьудай, абур патахъ пукун тӀулункан халкьнавайди я Аллагьди. Яни гьавалат жемир ам дуьзар хъийиз, хада ам, яни тахсирар жедайди я, дуьм-дуьз ваз кӀандайвал дуьз жедай туш ам. Яни сабурна, яшамиш хьухь лугьузва, ва эхирдай мад лугьузва текрарна: استوصوا بالنساء خيرا. За квез весият ийизва, абуруз хъсанвал ая. Давамарзава за Къуръандин аятар. Лугьузва Аллагь Таалади: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Папарихъ галаз хъсан яшамиш хьухь, эгер абурун намус, гъейрат, гьая аваз, яни муъмин дишегьли яз, амма ахлакьда тахсир, нукьсан аваз ва я хьи иер тушиз дакӀан хьайитӀа квез, лугьузва Аллагь Таалади, белки абура гзаф хийирар ава квез, салигь балаяр хьана ва я хьи динда куьмек хьана. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. Муъмин итимдиз муъмин дишегьли дакӀан жедай туш, эгер са хесетдикай хуш атун тавуртӀа, адан муькуь хъсан хесетрал рази жезва. Аллагь Таалади лагьанва: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Папар куь парталар я, куьнни гьабурун парталар. Сада сад кӀевдай, сад садаз акьван мукьвал, якӀа алукьзавай парталар хьиз, сад садан рикӀин секинвал, яшайиш я. Сада сад айибрикай хуьз, гунагьрикай хуьзва, насигьияр кьабулзава, насигьияр гузва, сада садаз дин чириз, Къуръан чириз, сад садан гуьзгуь яз, кпӀуниз къарагъариз сада сад, Аллагь Тааладин разивал къазанмишиз, женнетдиз гьерекатзавайбур я. Имам Муслима риваят ийизва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Гьудайбияда асгьабрихъ галаз сеферда авайла, абуруз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди са эмир гайила, муьтӀуьгъ жез геж хьана асгьабияр. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم чӀехи дерт-хажалат хьана, муъминрин диде тир Умму Саламадин патав хтана. Умму Саламада лагьана: «يا رسول الله, къарагъ, садахъ галазни рахамир, эвел жува амал ая, къалура абуруз». Къарагъна Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, садахъ галазни рахун тавуна, эвел вичи амална, и кӀвалах акурла, асгьабияр пашман хьана, муьтӀуьгъ хьана. Фикир це, пайгъамбаррин имам дишегьлидин меслят кьабулна, къарагъна амал авунва, صلى الله عليه وسلم. Имам Муслима риваятнавай гьадисда лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام кӀвалин къене виридалайни хийирлу кас тир. Лугьузва, папарал, дишегьлидал са чӀавузни гъил хкаж авур туш. Вини кьил хьайи са кӀвалах, имам Муслима риваятнавай машгьур кьиссада, са сефер Расулуллагь صلى الله عليه وسلم кӀваляй йифиз куьчедик акъатурла, Аишади رضي الله عنها фикирна, белки муькуь юлдашрин патав физватӀа лагьана, гуьгъуьналлаз хабарсуз акъатна. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام элкъвена хтайла, Аиша адалай фад хтанвай тир, чир хьана. Лагьана хьи, вучиз акъатна? Ва гъил илисна, румар гана Аишадиз, са кӀус тарни хьана. Вини кьил хьанвайди гьим я. Гьадаз зарар гуда лагьана, тӀал хьуй, тар хьуй лагьана ва пара кӀанз тербия гун ниятдал авур тир, صلى الله عليه وسلم. Маса гьадисда лугьузва, 9 йисуз адахъ галаз яшамиш хьанвай Аишади رضي الله عنها хабар кьурла, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام кӀвализ хтайла гьихьтинди тир, лугьузва, гьа вири итимар хьтин са итим тир, амма виридалайни хъуьтуьл, гьамиша чина, яни хъуьруьнавай. Хтайла кӀвализ, вичи вичиз къуллугъ ийидай тир. Пад хьанвай пекерни цун, кӀвачин къаб кьатӀ хьайила цадай тир, хебни ацадай тир. Вичи вичиз къуллугъ ийидай са инсан тир, صلى الله عليه وسلم. КупӀунин вахт атайла, гьар са шей туна мискӀиндиз фидай тир. Инсанрихъ галаз регьимлу, мергьяматлу, амма гъазаватда душманрихъ галаз игит тир, صلى الله عليه وسلم. Риваятда лугьузва, Сафия, муъминрин диде, Аллагь адалай рази хьурай, деведал акъахиз кӀан хьайила, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди вичин мет кутуна, Сафияди гьадан метел кӀвач эцигна деведал акъадарнава, صلى الله عليه وسلم. Имам Бухариди риваят ийизва, са сефер Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام вичин юлдашрихъ галаз сеферда авайла, деверал акъадарна, деверин кьил са жаван гадади кьуна гьалзавай тир. Са кӀус кӀевиз гьалурла, кьил, гьа, деверин ялна са кӀус кӀевиз гьалурла, папар винелай юзуна галтад хьана. Кьулухъай гьарайзава Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: «يا فلان кас, — лугьузва, — رويدك بالقوارير، رفقا بالقوارير, яваш гьал, — лугьузва, — хрусталар хамир». Лугьузва Абдуллагь ибн Гьариса, Аллагь адалай рази хьурай: ما رأيت أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Заз Пайгъамбардилай, صلى الله عليه وسلم, пара чина хъуьркъуьнавай инсан акур туш, лугьузва. Имам Тирмизиди риваятнавай гьадисда лугьузва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьудай тир: ألا واستوصوا بالنساء خيرا، فإنما هن عوان عندكم. За квез весият ийизва, папариз хъсанвал ая, зулум ийимир абуруз, абур куь гъиле авай есирар я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьудай тир: اللهم إني أحرج حق الضعيفين، اليتيم والمرأة. Имам Агьмада риваятнава. За квез весият ийизва, и кьве зайифдин гьакъиниз гьахьмир, етимдин ва дишегьлидин. Са шакни аваш, садан гьакъинизни гьахьиз ихтияр аваш. Амма и кьве зайиф тирвиляй, яни гьар садавай зулум жезва. И кьве зайиф тирвиляй Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди гзаф фикир ганва, лугьузва: я Аллагь, ахпа лугьузва, за квез весият ийизва, и кьве зайифдин гьакъиниз гьахьмир, етимдин ва дишегьлидин. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдивай хабар кьунай, жи хиве авай папарин гьахъар вуч я лагьайла, лагьана: недайла гьадазни тӀуьн гун, пек алукӀайла гьадални алукӀун, чин ягъан тавун, пис гафар лугьун тавун, тягьна тавун, пис лекьебар, пис тӀварар эциг тавун, тербия гун ниятдал хъел хьайитӀани, анжах кӀвалин къене акъуддаш. Аллагь Таалади лагьанва, фикир це и чӀехи аятдиз: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Аллагь Тааладин аятрикай я, адан аламатрикай я, квез квекай папар халкьнава, абурухъ галаз яшамиш хьун патал, секин хьун патал. وجعل بينكم مودة ورحمة. Ва куь арада, яни касдин, юлдашдин арада кӀанивал ва рагьмет авунва. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Гьакъикъатда и карда аламатар ава фикирдай халкьдиз. Алимри лугьузва: паб хуьзвайди я, я пара кӀанз, я регьим авуна. Эй мусурманар, рушар аманат я гьа, Аллагьдикай кичӀедаз це. Пул, дуьнья ваъ, гьайиб я, эй мусурманар. Аллагьдикай кичӀедаз гайила, я ам пара кӀанз хуьзвайди я, Аллагь Таалади къалурайвал, я адаз зулум ийизвай туш, Аллагьдикай кичӀе яз. Хизан аманат я гьа, адаз дин чира, адаз Къуръан кӀеле чир ая, адал гьижаб алукӀ, и дуьньяда фитне-фасад ийимир гьа. Бухари ва Муслимда атана гьадисда лугьузва: аманатдиз хиянат авун, ахьтин кас женнетдиз гьарамарнава Аллагьди, سبحانه وتعالى. Гьадисра аквазвайвал, дишегьлидиз ганвай тӀварар: зайифди, хрусталар, аманат, есир. Эй мусурманар, Аллагьдикай кичӀе хьухь. Зайиф, им хрустал, им есир, им гьижабда хуьх. Аллагь Тааладин эмир я, квез чизва гьикьван рикӀера мерез авай хесте инсанар ва жанавурар хьтин. Аллагьдикай кичӀе хьухь, эй мусурман вах. Гьижаб алукӀ, им Аллагь Тааладин эмир я. Аллагь Таалади Къуръанда лагьайвал, има куь ва чи рикӀерин михьивал я. Квез чизва им вуч лагьай чӀал ятӀа. Чи чешне тир Мугьаммад пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, виридалайни гъейрат авай инсан тир. Им мисал я гьа, Аллагь Таалади лагьайвал, Аллагьдикай кичӀе хьухь, эй мусурманар, и хрустал гьижабда къене ту. Ибур я касдин хиве авай гьахъар, дишегьлидин. Ибур вири эцигнавайди хьи и къайдаяр, Аллагь Таалади и зайиф, и дишегьлидиз хъсан килиграй лагьана, яшамиш хьурай, чара тахьурай, тӀалакь тахьурай лагьана. Эгер тӀалакь хьайитӀа, Аллагь Таалади эцигнавай гьахъар авайди гьа, абурукай сад никягь хьана ва магьр лугьун тавуна, мукьва алакъаярни тахьана тӀалакь хьаназ хьуй, Аллагь Таалади фарз авуна Къуръанда адаз савкьват гун, виридалайни тӀимилди са къат пекер. Ва эгер никягь хьана, магьрни лагьана, ганвачиз тӀалакь хьаназ хьуй, яни магьр таганваз, магьрдин са пай хквезвайди я дишегьлидиз. Гьатта бязи алимри лугьузва, вири тӀалакь хьанвай дишегьлийриз магьрни гайидалай кьулухъ савкьват, са пайни къвезвайди лугьузва. Аллагь Таалади лагьайвал Къуръанда, Аль-Бакъара сурадин 241 лагьай аятда: وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. ТӀалакь хьанвай дишегьлийриз пай, яни адетда авайвал, Аллагь Таалади эмир гайивал, гьабурун гьахъ яз пай гана, савкьват агакьарна кӀанзава. Има Аллагьдикай кичӀе муъминрин хиве авай гьахъ я лугьузва. Ва гьакӀни никягь хьана, яни алакъаярни хьанва ва магьрни ганва, гьадалай кьулухъ са тӀалакь ва яки кьве тӀалакь хьайитӀа, килиг, ам кӀваляй акъудиз ихтияр авай туш гьа, гьарам я. Адан, вучиз лагьайтӀа никягьдик кума хьи, ам пуд гьейз алатнавач, ам никягьдик кума, ам кӀваляй акъудиз ихтияр авач, адаз тӀуьн, хъун, пек вири хиве авайди гьа касдин. Ва эгер кӀвачел залан яз хьайитӀа, аял жедалди. Гьадисра атанвайди, дишегьлидиз гьахъар пара авайди я аялар къахчуз касдилай. Эгер нек гузвай аялар галаз гьадаз нек гузваз хьайитӀа, аялрин бубадивай гьахъ тӀалабназ хьуй, фарз я, гана кӀанзавайди Аллагь Таалади Къуръанда эмир гайивал. Баладиз нек гузва лагьана, яни вичин бала я гьа, бубадивай чара хьанвай. Эгер гьахъ тӀалабназ хьуй, хиве авайди, фарз я гьадаз гьахъ гана кӀанзава. Гьелбетда, пара тӀалаб яз хьайитӀа, ихтияр аваз бубадиз, яни нек гуз гун тавуна, маса дишегьлидиз, яни пул гана нек гуз гун. Ва гьакӀни бубадин хиве авайди гьа алиментар гун, яни аялар хуьн, кӀвал гана, гьабуруз тӀуьн-хъун гун, чӀехи жедалди, гьабуруз чпин кӀвалах жедалди ва яки рушар гъуьлуьз гудалди. Жедайвал алиментар гун фарз я гьа исламда. Ва гьакӀни зулум я гьа чара хьанвай аялар къахчуна, аялар дидедиз къалур тавун, килиг, гьарам я гьа, им зулум я гьа. Ва гьакӀни насигьат ийизва стхайриз, килиг, а тӀалакь гаф, чара хьун гаф, ам сивел гъимир гьа. Исламдилай вилик, яни Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къведалди дишегьли, яни агъузарнавай тир, гьахъар авачиз зулум ийизвай тир, вач хъша, вач хъша, 100 сефер рахкуриз къигъизвай тир. Ислам атайла, Къуръанда ихьтин аятар атана, дишегьли хкажна, лагьана хьи, الطلاق مرتان, чара хьун гаф сивяй кьве сефер акъатзавайди. Пуд лагьай сефер ахьтин кӀвалах хьаназ хьуй, ам ваз гьарам я. Ада ам ваз, яни юлдашвиляй акъатзавайди. Бязибуру кас дуьньядилай фейила, зулум ийизва амукьнавай сусаз. Чаз чизва, ам гьа кӀвале амукьна кӀанзавайди я. Адаз 4 варзни 10 югъ гуьзлемишда йикъар авайди я. Ам а кӀваляй акъудна кӀанзавай туш. Ахпа адалай кьулухъ, 4 варзни 10 югъ алатайла кьулухъ, яни вич масадаз гъуьлуьз фена ва яки вичин диде-бубадин кӀвализ хъфейтӀа, ам адан вичин ихтияр я. Ва яки мирас гун тийиз зулум ийизва. Ва чаз чизва Къуръанда, эгер аялар аваз хьайитӀа, вичин муьжуьд пайинкай са пай къвезвайди я, тахьайтӀа кьуд пайинкай са пай. Аялризни, дуьньядилай фенвай диде-бубадин кас, гьадан мукьвабурулайни фад вилик ва виридалайни пара аялриз къвезвайди я. Ва дидедин чна лагьайвал, я муьжуьд пайинкай са пай, я кьуд пайинкай са пай. Бязибурун ксарин диде-бубади зулум ийизва дишегьлидиз. Чир хьухь, стха, ви юлдашдин хиве авай туш ви диде-бубадиз къуллугъ авун. Ви хиве авайди. Эгер адаз зулум ийизваз хьайитӀа ви диде-бубади, адан вилик пад кьуна кӀанзавайди. Зулум арадай акъудна кӀанзава. Эгер жезвачтӀа, жуван юлдаш яргъал хвена кӀанзава. Абурукай яргъал. Жува фена къуллугъ ая. Я авуртӀа суваб я. Ва гьамд хьуй Аллагьдиз, чи адетра авайди. Сусари, яни касдин диде-бубадиз къуллугъ ийизвайди. Но бязибуру зулум ийизва. И зулум арадай акъудна кӀанзава стха, ви хиве авайди. Бязибуру яргъал сефериз фена, хквезвач, варцар жезва. Юлдашдин ихтиярсуз 6 варз, 7 варз геж жезва. Ихтияр авай туш, гьа им зулум я. Гьатта дишегьлидиз ихтияр авайди я никягь кьатӀиз. Яни ваз хъша лугьузва, хквезвачиз хьайитӀа, имам никягь кьатӀзавай шей я. Яни гьадаз гьикӀ ийидай ихтияр авайди я. Ва гьакӀани дишегьлидиз зулум ийизваз хьайитӀа, яни катаз, яз, пис гафар лугьуз, я вичиз, я вичин диде-бубадиз, яни тягьне ийиз, пис гафар, пис лекъебар эцигиз, ва я ки гьакӀ хуш туш, иер туш кас, ва я ки диндал зайиф я, фасикь я, ва я ки динсуз я. Гьелбетда, ихтияр авай туш, яни динсуздихъ галаз муъмин дишегьли яшамиш жез. Ва гьакӀа аксини. Бязи стхаяр чӀурукӀа гъавурда акьазва, Къуръанда катут лагьанвай гаф ава папар, Папар сурадин 34 лагьай аятда. Ана килиг, стхаяр, къайдаяр авайди гьа. Катут лагьанвай туш сад лагьана. Лагьанва ки, эгер кӀваляй акъатаз, вичи вич чӀехи яз кьаз, муьтӀуьгъ тушиз, икӀ хьаназ хьуй, яни вичи вич чӀехидай кьаз, дишегьли ихтиярсуз кӀваляй акъатиз, гьахьтин инсандиз вяз ая лагьанва, насигьат ая, лагь, рикӀел хкваш, аятар, гьадисар, Аллагьдикай кичӀе хьухь, насигьат ая, вяз ая лагьанва. Эгер хийир авачиз хьайитӀа, яни далу гузва, чара жезва кӀвалин къене, къуншийриз хабарзавач, мес чара ийизва, са кьадар вахт. Эгер мадни хийир авачиз хьайитӀа, ахпа катут лагьанва. ГьикӀа катазва? Яни чин язва, ва гьарам я. Зайиф чкаяр язавач, ва кӀараб хазвач. Яни яй чкадал гел ранг аламукь тийидайвал, аял язва хьиз, туьл, тербия ниятдал яз ихтияр ганва ахпа. Дишегьлидин гьахъарикай раханаз хьуй, пара вахт кьазва. Къуръанда ва гьадисра пара атанва абурун гьахъар. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: واتقوا الله ربكم, куь Раббидикай, Аллагьдикай кичӀе хьухь лугьуз, وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. Ибур я Аллагь Тааладин гьадди-часпарар, эцигнавай къайдаяр гьалал-гьарамдин. Лугьузва, ни Аллагь Тааладин гьадди-часпарилай алатназ хьуй, вичи вичин нефсиниз зулум авурди я. Килиг, стха, вун итим я лугьуз, ам дишегьли лугьуз такабурлу жемир гьа, ам дишегьли лугьуз агъуз кьамир гьа, ва куьн кьведни Аллагьдин бендеяр я. Шариат чир тийиз, адан гьакъиниз гьахьиз зулум авуназ хьуй, чир хьухь. Килиг гьадисда, имам Муслима риваятнава, вуч лугьузватӀа. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди са къуз сагьабайривай хабар кьуна: أتدرون من المفلس؟ Банкротдиз аватнавай, хасаратдиз аватнавайди гьим я квез чидани лагьана. Сагьабайри лагьана ки, дуьнья, мал-девлет, пул амачирди гьам я лагьана банкротдиз аватнавайди. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана: ам мусурман я, къиямат юкъуз капӀ, сив кьуна, закат ганвай, ибадатар авай, амма са гьим ятӀани янва, нитӀани себ ганва, нитӀани гьакъиниз гьахьнава, нитӀани зулум, нивайтӀани къахчунва. Ида сувабрикай вахкузва къиямат юкъуз. Ана пул вахкузвай туш гьа, сувабрикай вахкузвайди я. Ида вахкузва, ада вахкузва, ада вахкузва, са шейни амукьзавач. Ахпа низ буржлу тиртӀа, яни ни гьакъиниз гьахьнаватӀа, гьабурун гунагьрикай и залумдин хиве твазва. Гьатта са шейни амукь тавуна, сувабарни амач, гунагьрив ацӀана, ахпа эхирдай жегьеннемдин цӀуз гадарзава. Аллагьдин вилик чна туба авуна кӀанзава ва багъишламиш тӀалабна кӀанзава. Ва ни гьакъиниз гьахьнаватӀа, гьалалвал къахчуна кӀанзава, чан аламаз. Эгер яни лугьун мумкин я, за мус зулум авунва кьван, за ваз сакӀа са гъвечӀи мисал гъин, стха. Эгер дишегьлидиз вичин кеспи аваз хьайитӀа, яни кӀвалахна вичин пул, адан гьалалвал, адан ихтияр авачиз, ваз адан пулункай са кепекни къачудай ихтияр авайди туш. Им зулум я гьа. Ва гьакӀа мисалар пара гъиз жеда. Ва эхирдай папарин шад хабар ва хабардарлух. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Эгер дишегьлиди вичин вад капӀ авуна, Рамазан сив хвена ва намус-гьая хвена, вичин касдиз муьтӀуьгъ хьайитӀа, адаз лугьузва къиямат юкъуз: женнетдин гьи ракӀарикайтӀани гьахь ая. Ва маса гьадисда лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: эгер ихтияр авай тиртӀа, Аллагьдилай гъейри масадаз сежда ийиз, за эмир гудай тир дишегьлидиз вичин касдиз сежда ая лагьана, адан гьахъар чӀехивили. Ва маса гьадисда лугьузва: касди вичин юлдаш мисел эверна, атун тавуна, муьтӀуьгъ тахьана, кас хъел аваз ксаназ хьуй, малаикри лянет ийизва экуьнин жедалди, са риваятда кас ризкьи жедалди. Я Аллагь, я Рагьим, чи гунагьрилай гъил къачу, тахсир-нукьсанрилай гъил къачу, я Аллагь, ва динда факъигь ая. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.